አሰላሙ ዐለይኩም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። ሐይሳም መተንስያትና ምን እሊ እንዴ አትሌኮ እግል ለሳዐት ዱሉይ ለሀላ አኽባር እቀረኩም። አኽባር ለቀረኩም ሓምድ አቡበከር። ክእተ ተፋሲሉ። ተፋሲል አኽባር። ርኢስ ፈደራልየት ጅምሁርየት ሱማል ሙሐመድ ዐብድላሂ መሐመድ፣ እት እጅትማዕ ሱላሲ ሜርሐት እርትርየ፣ አቶብየ ወሱማል እግል ልሻርክ፣ ዮም 27 ጃንዋሪ ሳዐት 10 ቀደም አድህር አስመረ አተ። ርኢስ ኢሳያስ አፍወርቂ ህዬ እት መከረይ ጣኢራት አስመረ እብ ናይ ሕሽመት አሴራር ከበተዩ። ወዚር በሪድ እትሳላት ወቴክኖሎጂ አብዲ አሺር ሐሰን፣ ክምሰልሁመ ጌምያይ ስያሰት ዐላቀት ካርጅ ዶክቶር ኑር ዲሬ ሕርሲ፣ ምስል ርኢስ ሙሐመድ ዐብድላሂ ሙሐመድ ሕበር ማታም ሀለው። ርኢስ ውዛራእ ፈደራልየት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት አቶብያ ዶክቶር አቢ አሕመድ፣ ርኢስ ኢሳያስ አፍወርቂ እብ አሳስ ለወደዩ ለዐዙመት ናይ ክል አምዕል ዝያረት ሽቁል ወደ። ርኢስ ውዛራእ አቢ ማለ ለሀ ሳዐት ስስ ምሴ አስመረ ተአተቱ። ርኢስ ኢሳያስ አፍወርቂ እት መከረይ ጣኢራት አስመረ እብ ናይ ሕሽመት አሴራር ለተለ ከብቴ ወደ እሉ። ርኢስ ኢሳያስ ወርኢስ ውዛራእ አቢ እት ቃዐት ሀገር እተ ወደወ አወለ ህድግ ዐላቀት እርትርያ ወአቶብያ እግል ጠወሮት እብ ዓመት፣ እብ ክሱስ ለርኢስ ኢሳያስ እተ ሐልፈ ወርሕ ዲሰምበር እት አዲስ አበባ ዝያረት እተ ሰጀለቱ ለህድገውቱ ጋራት እግል አርበሖት ወእት ፈዓልየቱ በራምጅ እግል ሰተቶት ህዬ ፍንቱይ ለለታድር መጃላት ህድግ ወደው። ርኢስ ኢሳያስ ወርኢስ ውዛራእ አቢ አሕመድ እት ሙቃብል እሊ ምን ቃዐት ሀገር እንዴ ትበገሰው እብ ሻሬዕ ሕርየት እንዴ ወደው አስክ ሜዳን ሄላል ሰብተምበር እብ እገር ዶረው። ወዚር ድፋዕ ፈደራልየት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት አቶብያ ሰይድ ለማ መገርሰ ምስል ርኢስ ውዛራእ አቢ አሕመድ ማጽእ ዐለ። እት ሙናሰበት ለከብቴ ወዚር ኻርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ሓድራም ዐለው። ርኢስ ኢሳያስ አፍወርቂ ምን ዮም 25 እስክ 27 ዲሰምበር 2019 እት አቶብያ ሕድ ለሸብህ ዝያረት ክምሰል ሰጀለ ለልትዘከር ቱ። ሜርሐት እርትርየ፣ አቶብየ ወሱማል ዮም 27 ጃንዋሪ እት አስመረ ሐቆ ለወደው ህድግ ሱላሲ ናይ ሕበር ሸሬሕ አፍገረው። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ርኢስ ውዛራእ አቢ አሕመድ ወርኢስ ሙሐመድ ዐብዱላሂ ሙሐመድ፣ እት ቴለል ዐዶም፣ መትዓዋን ሱላሲ ወተጠውራት መንጠቀት ቀር አፍሪቀ ህድግ ዋስዕ ወደው። ሰለሲቶም ለሜርሐት እት ወርሕ ሰብተምበር 2018 እት አስመረ ለፈረመው እቱ እትፋቅ፣ መብደእ ሳብት ሐቆ ለአከደው እት ሄራር ፈዓልየት ወዱ ለህለው ጅህድ ጌመመው። ሰለሲቶም ለሜርሐት እንደ አትለው እተ አግደ ወለተሐደደ አህዳፍ አደቀቦት ሰላም፣ ሰላም ወመስኩበት፣ ክምሰሌሁመ አደቀቦት መጃላት እቅትሳድ፣ እጅትማዕየት ወዐማር እቱ ለረከዘ ናይ ሕበር ስተ ሽቁል 2020 እቱ ሳደቀው። እት መጃል አምን ህዬ፣ ሰለሲቶም ለሜርሐት እግላ ናይ ሕበር ፈርሀት ላቱ፣ እርሃብ፣ ኢቃኑንያይ ዐደዮት አስላሕ ወድ አዳም ወሙከደራት እግል ጋብሆት ዓም ስታት ኤተነው። እቅትሳድ፣ እጅትማዕየት ወዐማር እበ ከስስ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ርኢስ ውዘራእ አቢ አሕመድ ወርኢስ ሙሐመድ ዐብዱላሂ ሙሐመድ፣ ተውዕያት እት ቅወት በሸር ወአርዛቅ ጠቢዐት፣ ብና፣ ጠወሮት መትሓባር ብንየት ተሕትየት፣ ክምሰሌሁመ ጠወሮት መፍርያይ ናይ ከደማት መጃላት አውለውየት እግል ልትሀየቦም እት እትፋቅ በጽሐው። እምበር እሊ፣ ፈተች ወሰብ ሽርከት ለወዱ ናይ ሕበር ሐሸሞት ወመሳልሕ ለአተርከዘ ተዓውን እት ለሐምዶ እግለ ደቀቦቱ ለቦም ተንየት አከደው። ሰለሲቶም ለሜርሐት እት ደንጎባ ንየት ገባኢሎም እግል ትትዐወት ለለዘመ ተዓውን መንጠቀት ቀር አፍሪቀ እግል አከዶት ለአመመ ሸራከት ምስል ሐው ሜርሐት ድወል እግል ሊደው ትፋሀመው። ሰለሲቶም ለሜርሐት ቀደም እለ እት ወርሕ ሰብተምበር 2018 እት አስመረ፣ እት ወርሕ ኖቨምበር 2018 ህዬ እት ባህር ዳር ሕድ ለሸቤህ ህድግ ሱላሲ ክምሰል ሰርገለው ለልትዘከር ቱ። ርኢስ ውዘራእ ፈደራልየት ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት አቶብያ ዶክቶር አቢ አሕመድ፣ እብ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ለወደየሉ ዐዙመት ናይ ክል አምዕል ዝያረት ሽቁል እንደ አትመመ፣ ዮም 27 ጃንዋሪ ምሴ አስክ ዐዱ ሳርሐ። ርኢስ ውዘራእ አቢ፣ ሳዐት ስስ ምሴ ምን እድንያይ መከረይ ጣይራት አስመረ ተተሐረከቱ፣ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ እብ ናይ ሕሽመት አሴራር ሳርሐዩ። እምበር እሊ፣ ርኢስ ውዘራእ አቢ አሕመድ እጅትማዕ ሱላሲ ሜርሐት እርትርያ፣ አቶብያ ወሱማል ሻረከ። ሱካን መዲነት ሐጋት እት አትሓያስ መንበሮሆም ዶር ዐቢ ለአገደ ለሀለ ከደማት እጅትማዕየት አተላላዩ ደማን እግል ልርከብ ወልጠወር ተረቶም ክምሰል ለዓቡ ሸርሐው። ለሱካን እግል ኤሪና እተ ሀበው ረአይ፣ መዓወነት ሸዕብ ወሕኩመት ልተርገል ለዐለ ከደማት እጅትማዕየት፣ እግለ እተ ሐልፈ ስኒን ለዐለ እግሎም መጋድዕ እንደ አርሃ ራህየት ክምሰል ከልቀሎም ሐበረው። ህቶም እብ ተውሳክ አንዋር ሸዋርዕ አታናይ እግል ልግበእሉ፣ እት ከርስ መዲነት ለሀለ ሕሊል ዐቢ ከረም ሐቆ መጠ መሻክል ሰበት ኸልቅ ክብሪ እግል ልሸቀቱ፣ ከደማት ከህረበት እግል ልፍያሕ ወፈቱረት ከህረበት መትሐሳር እግል ልትሀየብ አትፋነው። ለዐለ መጋድዕ ማይ ሲቶ እግል ልርሀባ ገብእ ጀህድ ወለትነሰት መባደረት ገለ ረሀየት ክም ረከበት እት ለሐብሮ ለሃይበት ረአይ፣ መዕየ ለአሳሰ ነዳፈት ድዋር እግል ተሀለ ለገብአ ህለ ወራት ዝያድ እግል ልተላለ አትፋነው። እሰነት 1973 ተክጢጥ ለዳለ እለ መዲነት ሐጋት፣ ምን ረውደት አስክ ካልአይት ደረጀት ለልትመደድ መዳርስ፣ ዕያደት፣ መካትብ፣ አጅህዘት ሕኩመት፣ ከደማት መዋሰላት ወሙአሰሳት ሃይበት ከደማት ክምሰል በነ እተ ለልትአመርቱ። እለ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራ ተ። አኽባር ኻርጅ ምን ዕራቅ አነብቶም። ቅዋት አምን ዕራቅ ምን ወርሕ ኦክቶበር ናይ ሰነት 2019 ገብእ ለሀለ ሙዛህራት እግል ፈንጠሮት፣ ዮም 25 ወ26 ኦክቶበር መዲነት ባቅዳድ ወብዕዳት ዐበይ መዳይን ሒለት ለተሓበረት እተ ለትነሰአት ምስዳር ለሰበበዩ ደግሽ፣ ምን ልውሕድ ኦሮ ነፈር ክም ቀተለ ወዝያድ 100 አንፋር ክም ተሓከረው ልሸረሕ ሀለ። እብ አሳስ ቅዋት አምን ዕራቅ ለነስአወ ምስዳር እብ ዐስሮታት ለልትዐለቦ መሴረት እት ሐንተ መራቀበት አትያም ሀለው። ለክነት እንቱ ዮም 26 ዮናይር እብ ሰፋረት አምሪካ፣ ዲብሎማሲን ድወል ምውዳቅ ጸሓይ ወሙአሰሳት ኻርጅ፣ ትርድት መራቀበት ለገብእቱ ድዋራት አልመንጠቀ አልከድራ ህጁማት ሮኬት ክም ገብአ ሸርሐ። አፍጋኒስታን ወናይ ደንጎበ ኸበር። ዮም 27 ጃንዋሪ እት ምፍጋር ጸሓይ አፍጋኒስታን ጣኢረት ሰፈርያት እንዴ ወድቀት ክም ደውሸሸት፣ ኩሎም እተ ለዐለው ሙሳፍሪን ማይታም እግል ልግበኦ ክምሰል ቀድረው እግል ሰብ መዝ ናይለ ዐድ እንዴ ዘክረ ዔማት አኽባር ሸርሐየ። ለዝያድ 80 ነፈር ጻዕነት ለዐለት ቦይንግ 737-400 ለጅንሰ ጣኢረት፣ እት ናይ ከርስ ሰፈርያት እት እንተ አስባቡ በይት ደሌት ብቆት እት እቅሊም ቃዝኒ ወድቀት። ምናተ አስባብ ለብቆት መሻክል ፈን እግል ልግበእ ክምሰል ቀድር ወግም ተህየበዩ። እትሊ ወክድ እሊ ለፈይሐ ክፋል እቅሊም ቃዝኒ ሐንተ መራቀበት ሐረከት ጣሊባን ሰበት ሀለ፣ እብ ክሱስ ለብቆት ለገበት ሐብሬ እግል ትትረከብ ስዱድ ክምቱ ልትሸራሕ። እት አፍጋኒስታን እኪት ሓለት ጀው ወብዕድ ለአስባቡ ብቆት እብ ወዲቅ ጣኢረት ብዝሓም አንፋር ክምሰል መይቶ ልትአመር። ከሐይሳም መተንስየትና እግለ ሳዐት ዱሉይ እለ ዐለ ጽበጥ አኽባር እትለ ታምም ሀለ ወሽኩረን እግለ ተንሰዮትኩም።